Bɔ̌lu e xo bɔ é zɛ bɔ̌lu degbotɔ́ we mɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi kú dó li wɛ hwenu, mi bǐ mi ma fɔ́n ɖagbe a? Tɛnígbe wɛ mǐ ɖe, bɔ é ko nyí Lidosún ɔ́ sín azǎn 27gɔ́ ɔ́ gbe. Xójáma lɛ́ɛ ɔ́, yě zɛ hwɛ kplɛ́lɛ́ éhɔnmɛ, bɔ xó yě hɛn nú kpɛkpɛ lɛ́ɛ é ɔ́, mi ná ɖu le tɔn. Matin Libre éhɔnmɛ tɔn é tɔn é jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín. É sɔ́ ɖó xwɛ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé, é ko nyí aditi vlamɛ gɔ́nu e nyí alǒkangɔ́nu Moov tɔn ɔ́ din ɔ́, xwítíxwítí ɖo jɔxwíxwí sín ali nu din ɔ́, éyɛ́ gosín 4G+ bó wá yi jɛ 5G. Énɛ́ ɔ́ din ɔ́, nǔ yaɖéyaɖé ɖěvo nɛ́, énɛ́ ɔ́ nɔ ya ɖésú, bó nɔ xwísé, e ta jí é nɔ nyí xláxláxláxlá. Mɛ bǐ ná jɛ le tɔn ɖu jí ɖó ɖagbe jí. 5G Moov alǒkangɔ́nuxwé énɛ́ ɔ́ din ɔ́, é sɛ bó jɛ nukɔn ɖésú titewungbe ɖo nǔwiwa lɛ́ɛ mɛ. Matin Libre sɔ́ ɖó aga ɖé ɖo xwé tɔn jí bó yi do tɔn nu wɛ lɔ. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, Benɛ́to mǐtɔn nɛ̌ é ka ná bló gbɔn, bɔ sin zinzin mɔ nú mɛ bǐ xwíí tɔn é ɖó ná nyí nǔɖé bó jɛ jlɔ́. Énɛ́ ɖésú din ɔ́, Benɛ́to mǐtɔn ɖo kan tɔn xo wɛ ɖésú. Mɛ ɖěvo e xo kan bó ɖo nukɔn yi ɖo bɔ̌lu alɔ sɔ́ xo sín xó wú ɖo to mǐtɔn mɛ fí é ɔ́, ɖě tíin bó nyí nukɔntɔn mɛ ɖo xo wɛ Mɛwigbéjí, bó nyí yě dɔnkpɛ ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ tɔn. Yě énɛ́ ɔ́ din ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, beach handball é wɛ è ylɔ́ ɖɔ. Amazones mǐtɔn din lɛ́ɛ ɔ́, akpáxwé gǔdógúdó tɔn e è nɔ ylɔ́ ɖɔ finale é ɔ́, yě ko yi do tɔn nu. Mɔ̌ jɛ́n Guépards lɛ́ɛ lɔ nǔ ɖa wɛ ɖo ayǐ ɔ́ jí dɔ̌n ɖésú titewungbe. Matin Libre é sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí, Benɛ́to mǐtɔn mɛ fí ɖo toxóɖiɖɔ sín ali nu ɔ́, mɛ ɖé mɔ xó ɖé din ɔ́, é hɛn ná jɛ ɖiɖɔ jí, lo é ka ɖiɖɔ wɛ káká hǔn, è gbɔ bló gbɔn lě wɛ ka ná nyɔ́. Mi ná tunwun ɖɔ nǔ énɛ́ ɔ́ din ɔ́, hwe tɔn nu wɛ, bɔ lě e é nɔ nyí gbɔn tɛnmɛ tɛnmɛ, Matin Libre é ɖe ɖɛ ɖó wěxwɛ́ tɔn lɛ́ɛ mɛ. Mi ná tunwun lé nǔ e jɛ ɖo Mali sín to ɔ́ mɛ é ɔ́, é zɔ́n bɔ Benɛ́to mǐtɔn din ɔ́, é ko ɖó alɔ akɔ́n jí nú Mali sín to ɔ́, bó ɖɔ lé nɔví nɔví yí, nɔví kpɔ́kpɔ́, nɔví wɔ̌wɔ́. Nɛ́ ɔ́ din ɔ́, Benɛ́to mǐtɔn é ɖe afɔ énɛ́ ɔ́ sɛ́ dó to énɛ́ ɔ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, Benɛ́to mǐtɔn mɛ fí ɔ́ ɖo xójlájlá sín ali nu ɔ́, é cí lě e è nɔ gosín aluwɛ mɛ, bó nɔ jɛ akpá ɖěvo xwé, bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó nɔ tunwun azɔ̌ e nyí yětɔn é, bó nɔ jɛ afɔ tɔn ɖe jí ɖó ɖagbe jí ɔ́ ɖɔhun wɛ Matin Libre sɔ́ xójlájlá ɖo Benɛ́to mǐtɔn mɛ fí sɔ́ dó mɔ ná. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, mǐ ná jó énɛ́ ɔ́ jó bó ná zé La Nouvelle Tribune éhɔnmɛ tɔn é tɔn é. Xójáma énɛ́ ɔ́ tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, ɖo é nyí toxóɖɔ sín ali nu ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, ɖɔ to mɔ nǔ bó ɖɔ jɔhɔn é ɖo nyinyi wɛ é, nǔgbó wɛ è ma gbɛ́ ɖɔ mɛɖé ní ɖɔ xó, lo é ka ɖɔ xó hǔn, xó e nǎ ɖɔ é ní ma sɔ́ gǎ mɛ alɔkpa ɖé ɖo toxóɖɔ sín ali nu é. È bló gbɔn lě e é ka ná nyɔ́ mɛ, è to gbɔn lě ɔ́, é ma ka ná kpɔ́n te a jí ɔ́, é nɔ mɔ̌ é ná nyɔ́ ɖo to mɛ ma ná sɔ́ to su ɖésú titewungbe, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ Benɛ́to mǐtɔn kpódó Pɔtugáli sín to ɔ́ kpó din ɔ́, nǔ gěgé tíin din bɔ è nǎ jɛ tito ɖó kpɔ́ jí, ɖó alɔ dó wěma mɛ gěgé tíin bɔ è bló, bɔ xójáma ɔ́ se. Jakpata élɔ́ mɔ̌ ɔ́, é sɔ́ ta tɔn bó mɔ ɖɔ lé nǔgbó wɛ mɛ jí, Benɛ́to mǐtɔn ɖo tito mɛ e nyí nɛ̌ è nǎ bló gbɔn nukɔn yi ná sixú tíin ɖo sɔmisɔmi ɔ́ sín ali nu ɔ́, mɛ gěgé ko ɖo gbe kpa nú Romuald Wadagni wɛ mɛ. Benɛ́ví Fada Degboko éyɛ́ din ɔ́, éyɛ́ ɖésú ɔ́ é ko kpa gbe nú ɖejí e Wadagni ɖó ɖo fínɛ́ é. Jakpata ɖésú ɔ́ mɔ ɖɔ mɛ jlé sɛ́n dodó mǐtɔn sín ali nu ɔ́, tito mɛ e kúnkplá mɛ ɖé mɔ xó e ná kínkɛ́n ɖo to mɛ ɖo toxóɖɔ sín ali nu ɔ́, lě e ɖe gbɔn é, lě e sɛ́n dodó ɔ́ ɖɔ gbɔn é ɔ́, Jakpata ɖɔ émí ɖésú émí se, bó sɔ́ dó wěxwɛ́ émítɔn jí, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Nǔ e jɛ ɖo fí ayisɔnmɔ bɔ è flɔ́ zo dó glɔ̌ nú nyɔ̌nu ɖé ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi, sín dotóxwé fí ɖé ɔ́, é wɛ é ɖe bɔ è yi kan xó byɔ́ ɛ, é ɖɔ xó mɛ, é ɖɔ xó lě wɛ se, bɔ lě e nǔ ɔ́ nyí gbɔn é ɔ́, é ɖe ɖɛ mɛ bǐ hézéhézé ɔ́, xójáma lɛ́ɛ bǐ wɛ tɛ ɖɔ xó énɛ́ ɔ́ lɔ. Fraternité ɖésú ɔ́, é wá égbé bó mɔ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, nǔ e jɛ ɖo Mali sín to ɔ́ mɛ é ɔ́, é zɔ́n bɔ Benɛ́to mǐtɔn din ɔ́, é gbɛ́ gbe nú mɔ̌hunkɔtɔn, bó nyi akpo dodó ɖɔ mɛ jlé gbeɖé kpɔ́n mɛ, è kún sixú ɖo to mɛ, bɔ alǎnú mɔ̌hunkɔtɔn jijɛ ɖó toví lɛ́ɛ jí gbeɖé kpɔ́n mɛ, bó sixú ɖɔ xó bó ɖó alɔ akɔ́n jí nú Mali sín to ɔ́ kpódó mɛ awěxo tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ kpó. Hɔnyitɔ́ e nɔ kpé nukún dó adǎn ma fyán mǐ xó wú ɖo Mali sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n é, Sadio Camara, éyɛ́ din ɔ́, nǔ énɛ́ e jɛ ɖo Mali sín to ɔ́ mɛ zɔ́n bɔ é nyí matíntɔ́ ɖé, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Aklúnɔzángbla e mǐ ɖe din é ɔ́, xwé e nɔ kpé nukún dó alitasɛ́n nyi xó wú ɖo to mǐtɔn fí, yě ylɔ́ ɖɔ CNSR, éyɛ́ nyi kan nú aklúnɔzángbla ɖé. È nǎ ɖo mɔ̌to kun wɛ, bó ná ɖo hǔn kun wɛ, bó ná ɖo xó ɖɔ wɛ, abǐ è nǎ ɖo mɛ zun wɛ, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, nɛ̌ é ka ná bló gbɔn nǔ nɛ́ ɔ́, é ma sa ná ó, gbɛ́ gbɔ̌ bó gbɛ́ nyi sa ǎ. Nǔ énɛ́ ɔ́ din ɔ́ zɔ́n bɔ CNSR sín gɔ́nu ɔ́, é ɖo kan nyi nú aklúnɔzángbla énɛ́ ɔ́ wɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mɔ̌ jɛ́n Marcelin Laourou é lɔmɔ̌ é kpa gbe nú Wadagni bó ɖɔ mɛ jlé gán jɛ wǒ mɛ. Gǎn sɔ́ xá tɛ́nnɛgɔ́ ɔ́ mɛ jɛ́n wɛ, ado ma hu i kpɔ́n gbeɖé kpɔ́n ó. Libération ɖésú ɔ́, é wá égbé tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔ e jɛ ɖo Mali sín to ɔ́ mɛ é ɔ́, é zɔ́n Benɛ́to mǐtɔn afɔ e è nɔ ɖe ɖo yɛkan énɛ́ mɛ é, xó e è sixú ɖɔ bó ɖó alɔ akɔ́n jí nú mɛ é, bó xlɛ́ ɖɔ lé mǐ ɖo kpɔ́ bó ɖo nɔví yí tɛgbɛ ɔ́, Benɛ́to mǐtɔn é ko ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn. Ɖo kplɔ́nyijǐ alavɔ sín akpáxwé din ɔ́, kponɔzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ abǐ ahwanzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, è ma ná gbe bɔ è hɛn lɔ è nǎ jɛ mɛ̌sizɔ́ kpó azɔ̌ ɖéɖé wa kpó jí a? Lo ɔ́, lě e é ná nyí gbɔn tawun é ɔ́, xójáma ɖɔ émí se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ émítɔn mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ lé Benɛ́to mǐtɔn kpódó Pɔtugáli sín to ɔ́ kpó din ɔ́, nǔ gěgé tíin mǐ ná jɛ blǒ jí mɛ, ɖó alɔ dó wěma gěgé tíin bɔ è dó alɔ mɛ ɖo fínɛ́. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé ahwan sín ali nu ɖésú ɔ́, yě yi 53 mɔ̌, bó yi kan dó kan jí ɖo ahwangɔ́nu mǐtɔn mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé mǐ ná jó énɛ́ dó bó ná sɔ́ Le Télégramme éhɔnmɛ tɔn é. É tínmɛ kpowun ɖɔ jlé nǔgbó acɛkpa Benɛ́to ɔ́ tɔn ɔ́, é ko ɖó alɔ akɔ́n jí ɖo Mali sín to ɔ́ ɖɔ mɛ jlé mǐ ɖo nɔví yí tɛnmɛ, mɛ jlé nǔ e jɛ ɖo dɔ̌n é ɔ́, é blá wǔ bó blá wǔ nú émí ɖésú titewungbe ɔ́, émí kún sixú gɔn nu ma kɛ ó. Mɛ ɖěvo e ko kɛ nu xóxó é ɔ́ sín dotóoxwé wɛ é ɖe mɛ, bó ɖo akánma tɔn jí bɔ è kan xó byɔ́ ɛ. Nyɔ̌nu e flɔ́ myɔ dó glǒ ná ɖo to mǐtɔn mɛ fí bɔ é gbɔn wɛndó mǐtɔn lɛ́ɛ jí gbɛgbɛgbɛgbɛ é ɔ́, nɛ̌ ɔ́ din ɔ́, è ko yi kan xó byɔ́ ɛ, bɔ lě e nǔ ɔ́ nyí gbɔn xézéxézé é ɔ́, é ɖɔ mɛ, é ɖɔ bǐ cékécéké tɔn, lě e nǔ ɔ́ nyí gbɔn ɖo Sɛmɛ-Kpójí fínɛ́ é, alǎnnú e xo ɖo wǔtu tɔn é, lě e nǔ ɔ́ nyí gbɔn ɖě bɔ dó ɖě wú é, mɛ nabí wa nǔ yɛ é, é ɖɔ bǐ xwíí mɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ Télégramme é se. Nǔ e Télégramme se ɖěvo é ɔ́, é ɖɔ mɛ jí lé ɖo nǔ xwítíxwítí jí wɛ è nɔ gbɔn din wɛndó mǐtɔn lɛ́ɛ jí, bó nɔ́ slɔ́ alɔ dó gǔdo nú mɛ alɔkpa ɖé. Ɖo Agbǒmɛ-Káláví sín kan mɛ ɔ́, yě dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ ɖokpó ɖokpó kan ɖé mɔ̌, é wɛ kponɔ lɛ́ɛ ɔ́, yě yi bɛ́ ɖo dɔ̌n mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. La Tribune de la Capitale éhɔnmɛ tɔn e tɔ́n é ɔ́, é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé Romuald Wadagni, ée wǒ mɛ, é ɖɔ é yi kpɔ́n Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, ɖuɖéjí énɛ́ ɖuɖéjí ɖagbe wɛ nyí, bɔ è nǎ sɔ́ ɛ sɔ́ jínjɔ́n azinkpo tɔn jí bɔ é ná bɛ́ azɔ̌ ɖo to mǐtɔn mɛ fí, ɖo nǔxwásún ɔ́ sín azǎn 24gɔ́ gbe. Xójláma ɔ́, é ɖɔ énɛ́ ɔ́, Tribune de la Capitale ɖokpó ɔ́ mɔ ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó wɛ, sɛ́n dodó gbasá ɔ́, mi ná tunwun nyitɔ́ mɛ jí lé, yě mɛ e nyí sɛ́núnywɛ́ agun tɛ́nwe bó ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ é tínmɛ kpowun ɖɔ lé nǔgbó lé gbe énɛ́ gbe ɔ́, é wɛ mɛɖaxó ɔ́ é ná yí azɔ̌ dó así mɛ. Mɔnɔ Kúfó ɔ́ din ɔ́, é víví nú yě ɖésú titewungbe, ɖuɖéjí énɛ́ Romuald Wadagni ɖó ɖo fínɛ́ é, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mǐ ná sɔ́ La Boussole. La Boussole ɔ́ é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó wɛ mɛ ɖɔ yovóto ɔ́ din é ko kpa gbe nú Wadagni ɖésú titewungbe, tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé émí ɖo kpɔ́ xá ɛ bɔ kancícá e ɖo to we lɛ́ɛ tɛ́ntin é ɔ́, é ná lɛ́ sixú ɖó nukɔn yi ɖ'é jí tlílí ɖ'é jí. Benɛ́ to mǐtɔn ɖokpó ɔ́, é nya kpo do tɔn bó gbɛ́ vǐ ɖɔ lé gbeɖé kpɔ́n mɛ, nǔ e jijɛ ɖo Mali sín to ɔ́ mɛ é kún ɖó ayǐ mɔ̌ ó, bó gbɔn yɛkan nɛ́ bó ɖó alǎkɔn jí, bó ɖɔ xó sɛ́ dó Mali to ɔ́, bó ɖɔ mɛ jí lé nɔví nɔví yí xúsúxúsú ɔ́, mǐ kpó ɖo tɛgbɛ mɛ jí, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun nyitɔ́ ɖɔ mɛ jí lé Chine sín to ɔ́ ɖésú din ɔ́, Xi Jinping éyɛ́ din ɔ́, é ko dlɛ́n alɔ sɛ́ dó Romuald Wadagni, togán yɔ̌yɔ́ Benɛ́ to ɔ́ tɔn, ɖɔ mɛ jí lé adomahu mɛ, émí ɖo gbe kpa n'i wɛ, ɖɔ kancícá e ɖo to we lɛ́ɛ tɛ́ntin ɔ́, é ná ɖó nukɔn yiyi dódódó. La Boussole ɖokpó ɔ́ mɔ ɖɔ mɛ jí lé kɛkɛ́ afɔ ɖokpó dó hwlɛ́n agba ná ɖo to mǐtɔn mɛ fí, 21gɔ́ xwe yɛ xwe tɔn, è nyi kan ná éhɔnmɛ, éhɔnmɛ jí wɛ é ɖe nǔgbó bɔ è ko nyi kan ná mɛ. Le Matinal tínmɛ ɖɔ mɛ jí lé Amazone lɛ́ɛ ɔ́, ɖo Lomé dɔ̌n, yě ɖo nǔ ɖa wɛ ɖésú káká bó yi tɔ́n akpá gǔdógúdó tɔn, yě lɔ́ ɖo fínɛ́ ɖo bɔ̌lu alɔ sɔ́ xo sín ali nu, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Le Matinal ɖokpó ɔ́ tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó wɛ, ɖo hwɛɖɔ sín ali nu ɔ́, nǔ gěgé tíin bɔ è sixú sɛ dó ná, bɛ́ sín hwenu e Patrice Talon yi gǎn káká jɛ xwe ɔ́ xwe din ɔ́, nǔ gěgé tíin bɔ è ɖyɔ́ bó bló ɖó ɖo hwɛ sín ali nu. Alita sín sɛ́n nyínyí ɔ́, CNSR din ɔ́ nyi kan nú aklúnɔzángbla ɖokpó, nɛ̌ è ka ná bló gbɔn bó ma sɔ́ zun mɛ ɖo ali jí ɖě ǎ. Lě e xó ɖiɖɔ ná nɔ nyí gbɔn ɖo ali jí ganjí wɛ nyí ɔ́, Le Matinal se ɖo nǔ yětɔn sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Le Meilleur éhɔnmɛ tɔn e tɔ́n é ɔ́, é mɔ Emmanuel Macron, bɔ é kpa gbe nú Wadagni ɖésú titewungbe ɖɔ mɛ jí lé azɔ̌ e nyí to tɔn bɔ é ɖo nǎ yí dó así énɛ́ ɔ́, émí gbɔn fí bó dó gbe n'i. Nicéphore Dieudonné Soglo é ɖɔ xó mɛ, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé Romuald Wadagni sín ɖuɖéjí énɛ́ é ɖó é, lě e sinkɔn tɔn gbɔn kpó lě e wěkwín lɛ́ɛ nyí gbɔn kpó fínɛ́ xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, ée o, lě e Benɛ́ to mǐtɔn ná nɔ gbɔn sɔ é ɔ́ wɛ Benɛ́ví lɛ́ɛ ko mɔ sɛ́ dó, bó yá wǔ ɖe afɔ ɖagbe ɔ́ dó mɛ hwenu ɖé jí. Le Meilleur é ɖɔ énɛ́ ɔ́. First Info é wá yi Agbǒmɛ-Káláví sín kan ɔ́ mɛ dɔ̌n, bó mɔ Nathanaël Koty, tokpɔnlagán dɔ̌nkpɛ énɛ́ ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé nǔ e nyí nǔ agbɔnzɛ́n atɔn bɔ mɛɖaxó ná jínjɔ́n jí, bó wa azɔ̌ ɖagbe ɔ́, húzúhúzú ná sixú tíin ɖo tokpɔnla ɔ́ mɛ é ɔ́, é ko ɖɔ bǐ xwíí. Xójláma First Info é se bó sɔ́ dó aga ɖé ɖo wěxwɛ́ tɔn jí égbé mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun etɔ́ mɛ jí lé Daabaaru éhɔnmɛ tɔn e tɔ́n é lɔ́ ɖɔ xó, é tínmɛ ɖɔ nǔgbó ɔ́, lé nɛ̌ è ka ná bló gbɔn bɔ nyɔ̌nuví mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí ka ɖó ná fɔ́n, bó ná nɔ yi azɔ̌mɛ ɔ́, nǔ énɛ́ ɔ́ ɖo tají. É wɛ zɔ́n bɔ UNICEF ɔ́ din, yɛwúnkɔ́nnyidǒwú ɖé tíin bó kúnkplá nyɔ̌nuví lɛ́ɛ è ylɔ́ ɖɔ ɖúwe, bɔ é nyi kan ná bó bló ɖo Parakou sín toxo ɔ́ mɛ dɔ̌n, ɖó nyɔ̌nuví lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖó ná yi wěmaxɔmɛ dandan nɛ́. L'Événement du Jour éhɔnmɛ tɔn e tɔ́n é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé Benɛ́ to mǐtɔn kpó Portugal kpó ɔ́, alɔ dó wěma mɛ gěgé tíin bɔ è bló mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ nukɔn yi gěgé ná sixú tíin ɖo to we lɛ́ɛ tɛ́ntin ɖ'é jí. Hǔn nɛ̌ ɔ́ din ɔ́, è ɖɔ bɔ L'Événement du Jour se bó sɔ́ ɖo wěxwɛ́ tɔn jí. Nǔ ɖěvo e ɖo fí wɛ nyí ɖɔ mɛ jí lé Benɛ́ to mǐtɔn din ɔ́, nɛ̌ nǎ bló gbɔn bó jɛ abǎhwɛ gbo nú vǐ kpɛví kpɛví lɛ́ɛ jí ɔ́, è nǎ nyi kan nú mɔ̌hunkɔtɔn gbɔn tokpɔn ɖokpó ɖokpó ayizɛ́n mɛ ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí, bɔ kplíbɔzɔ́ è ɖó ná liza xá dandan dandan dan. Matin Libre éhɔnmɛ tɔn e tɔ́n é ɔ́, é jí wɛ mǐ ná lɛ́ lɛ́ kɔ wá. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó wɛ mɛ jí. Mohamed VI e nyí axɔ́sú Maroc tɔn é, titomɛ e é sixú bló é, nɛ̌ é ka ná to nǔ vɔ́ gbɔn bɔ Maroc sín to ná lɛ́ vɔ́ ɖó nukɔn yi, bɔ nǔ gěgé ná ɖyɔ́, é ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn to wɛ, Matin Libre sɔ́ ɖo wěxwɛ́ tɔn jí. Sin zinzin bɔnu ɖo gletoxo mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí mɛ ɖo Benɛ́ yǐkúngban bǐ xwíí jí, bɔ mɛ bǐ ɖó ná mɔ sin zinzin bɔnu ɔ́, é myá nukún ɖésú titewungbe bɔ Matin Libre é sɔ́ ɖo wěxwɛ́ tɔn jí. Amazone mǐtɔn lɛ́ɛ ɖo bɔ̌lu alɔ sɔ́ xo sín ali nu ɖo Lomé dɔ̌n ɔ́, yě ɖo nǔ ɖa wɛ ɖésú titewungbe, bɔ Guépard lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, yě lɔmɔ̌ ɖo nukɔn yi ɖó wɛ mɛ. Benɛ́ to mǐtɔn din ɔ́, mɛɖé mɔ xó wɛ ná kínkɛ́n, mɛɖé mɔ xó wɛ ná ɖɔ, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí wɛ nǎ bló nǔgbó pɛ́ɛ́, lo ɔ́, yɛ̌yi mɛ wɛ ná nɔ. È ka kínkɛ́n káká ɔ́, sinkɔn e è hwɛ mɔ ɖɔ lé hɛn nǎ bló ɖó gbɔn é ɔ́, a nǎ nyí ɖiɖɔtɔ́, bɔ é ná nyí yɛ̌yi, bɔ é ná zɔ́n bɔ fífá ná tlán, bó ná kpo ɖo fífá jí, bɔ Benɛ́ to mǐtɔn ɔ́, é ná ɖo fífá mɛ tɛgbɛ ɖo ayǐ ɔ́ jí ɖo toxó élɔ́ sín ali nu ɔ́. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn hwetɔnnu ɖésú, xójláma lɛ́ɛ bǐ xwíí wɛ ɖɔ alǒkangɔ́nu Moov ɔ́ din ɔ́, é ɖe afɔ ɖaxó ɖokpó dó nukɔn mɛ. Jɔxwíxwí è nɔ ylɔ́ ɖɔ 5G ɔ́, é nyi kan ná dó ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí, é nɔ xwísé bó nɔ ɖá, bó nɔ nyɔ́ ɖésú titewungbe, bɔ è ɖo zǐnzán wɛ tíin tíin, é nɔ víví ɖésú, bɔ Matin Libre é se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Énɛ́ ɔ́ jí jɛ́n mǐ ná nɔ te dó kpowun. Nǔ e xójláma lɛ́ɛ ɔ́, yě hɛn nu kpɛkpɛ éhɔnmɛ e nyí tɛnígbe lidósún ɔ́ sín azǎn 27gɔ́ ɔ́ gbe ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi wɛ jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. Xójláma xó jɛ́n wɛ hǔn, mɛ ce lɛ́ɛ mi. É yi sɔ.